Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Әрәсән һазадын керг-төрин министрлә болсн харһлтд Бурхн Шаҗна нарт-делкән һурвдгч ик хург болн Көк теңгсин усн баһрҗах төрмүд босхв. Хальмг Таңһчд «Балһсна сән кец-таал» гидг федеральн төсвин медлд гермүдин эргндк һазрт сән таал тогталһна көдлмш төгсәҗәнә. 10 объектәс нәәмнь күцәгдв. «Хар һазр» гидг заповедникт хун шовуна зург цокҗ авгдв. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән һазадын керг-төрин министр Сергей Лавровла көдлмшин кергәр харһад күүндв. Терүнд Бурхн Шаҗна нарт-делкәд һурвдгч ик хург бүрдәлһнә төр босхгдв. Ирх җилд һаха сард Хальмгт шар шаҗнд иткдг нүүрлгч орн-нутгин делегацс цуглрхмн. Мана таңһч сойлмуд хоорндк күүндврин талвң болҗ, нарт-делкәд Әрәсән чинр батрулһнд эврә тәвцән орулхмн. Тер мет таңһчин Толһач МИД-ин толһачин һардврт болсн ведомств хоорндк комиссин сүүрт орлцв. Терүнд Көк теңгсин ус баһрҗахин туск чинртә төрмүд хәләгдв. Көк теңгс мана орн-нутгин төлә, тер тоод Хальмг Таңһчд бас ик чинр зүүнә. Көк теңгсин көвәд бәәдг орн-нутгудын хамцу арһ-чидләр эн төриг хаһлх арһ хәәхвидн, — гиҗ Хасиков товчлв. Хальмг Таңһчд «Балһсна сән кец-таал» гидг федеральн төсвин медлд гермүдин эргндк һазрт сән таал тогталһна көдлмш төгсәҗәнә. 10 объектәс нәәмнь күцәгдв. Объектст гермүдин эргндк көлгн болн әмтн йовдг хаалһс тосхгдв. Сууһад амрдг суудл, хог-бог цуглулдг яршгуд тәвгдв. Шам бас углҗ тәвгдв. Городовиковск, Лагань балһснд, Ик Царң, Ик Буурл, Комсомольск, Цаһан Амн, Троицк болн Яшалта селәдт гермүдин эргндк һазрт сән кец-таал тогтагдв. Элст балһснд болхла 1-ч микрорайона 22-ч, 6-ч микрорайона 12-ч тойгудын гермүдин өөр сән таал тогталһна көдлмш төгсдән өөрдҗ йовна. 2019-ч җиләс авн «Балһсна сән кец-таал тогталһн» гидг федеральн төсв күцәгдснә ашт 14 муниципальн бүрдәцд 34 һазрт сән таал тогтагдв. Таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахун министерствд келсәр, олн патьрта герин өөр эргндк һазрт сән таал тогталһна төсвд орлцхин төлә әмтн хург давулад, төсвд орлцх туск шиидвр батлад, бәәрн администрацд эрлһән орулҗ чадҗана. Элст балһсна сити-менеджер Алдар Лиджиковин нернд олн әмтнәс эрлһ орҗ ирнә. Тедн дунд «Багшин гер» гидг багин әмтнәс орҗ ирсн эрлһ бәәнә. Эн герт багшнр, сурһмҗлачнр, сурһуль-эрдмин халхин талдан чигн көдләчнр бәәнә. Эврәннь эрлһдән эдн герин эргндк сән таал тогталһна туст сүв-селвг орулв. Хамдан нег төр босхҗ, седвәр татсн төриг дор ормднь хаһлхд туслв. Балһсна һардвр болн залврин компань бичкдүд нааддг талвң тосхлһнд, шам углҗ тәвлһнд, усна цувг келһнд, герин эргндк һазрт модд суулһлһнд дөң күргхмн гиҗ Элст балһсна администрацин толһач зәңглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин әмтн ут тоодан 88 һар җува арслң өгәлҗ авсн бәәнә. Эн җилин эклцлә дүңцүлхлә, 28 процент ик болна. Хамгин икәр әмтн ипотект мөңг өгәлҗ авна. Эн 54 процент тогтана. Банкас авсн мөңгнә 46 процентнь олн зүсн эд-тавр хулдҗ авхд олзлгдв. 2024-ч җилин түрүн 3 сарин эргцд Хальмгин бәәрн улс 60 җува арслң өгәлҗ авв. Эн давсн җилин ирлцңгү кемлә дүңцүлхлә, 27 процент ик болна. Олн зүсн эд-тавр хулдҗ авлһнд өгәлҗ авсн мөңгнә кемҗән 37 процент өсв. Эн җилин 9 сарин эргцд банкуд 35 дундур җува арслң йилһҗ өгв. Эн давсн җилин иим кемлә дүңцүлхлә, бас 37 процент икдснь медгднә. Ипотект мөңг өгәлҗ өглһн 22 процент баһрад, 10 һар җува арслң тогтав. Эндр кесг өрк-бүл өвкнрин авъясар өнр-өсклң өрк-бүлтә болҗ, олн үртә болхар шунна. Теднә тоод Бавалдыковихна өрк-бүл бәәнә. Вера болн Мингиян зурһан үр асрҗана. Эднә тоолврар өнр-өсклң өрк-бүл зөрмг йовдл биш, энтн чик авг-бәрц болҗана. Тиигчкәд олн үртә болв чигн, эдн күцәмҗтәһәр үүлднә. Өрк-бүлнь эдн өмнән тәвсн күслдән күрх урмд өгнә. Энүнә өрк-бүлин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Бичкдүд мана иргч, тегәд күүкд олн болхла, мана сансн тоот эрк биш күцәгдх гиҗ Бавалдыковихн келнә. Мингиян болн Вера өнр-өсклң өрк-бүлмүдт өсмн. Эднд олн ахнр-дүүнр бәәнә. Олн үртә өрк-бүлд бичкдүд дарунь өснә, нег-негән хәләһәд дөң күргдгиг дасна. Олн үртә болв чигн Бавалдыковихн эврә керг делгрүлҗ чадв. Бичкдүднь күцәмҗтәһәр үүлдх чидл болн омг өгнә. Күүкд күн герин чимг болад, цугинь диглнә. Дәкәд олн үртә эк домбр цокдг билгтә. Бичкдүд бичкн бәәсн цагт Вера һуйрин зүүтә кегдлмүд болһдг билә. Хөөннь эн тааста кергнь олзта-орута болв. Эндр эн бичкн лавк бәрнә, бәәрн улс энүнә кегдлмүдиг таасҗ хулдҗ авна. Бавалдыковихна өрк-бүлд цуһар эврә дааврта. Күүкд гер дотр эктән нөкд болна, көвүд болхла спортын халхар сән күцәмҗс бәрнә. Авъяст тохрсар өнр-өсклң өрк-бүлд өссн улс хөөннь бас олн үртә болна. Юңгад гихлә, эдн ик өрк-бүлд цуһар ниитә болдгиг меднә. Эднә хойр ууһн күүкн хәрд һарв, түрүн зе күүкн төрҗ һарв. Өнр-өсклң өрк-бүлмүд бәәдг орн-нутгин иргч ицлтә болхнь лавта. Күн болһнд өрк-бүлнь хамгин һоллгч зөөрнь болна. Ик өнр-өсклң өрк-бүл энтн мана орн-нутгин бат ул болна. Тегәд өрк-бүл олн үртә болдг авъяс дәкнәс батрҗахнь йир сән. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Хар һазр» гидг заповедникт хун шовуна зург цокҗ авгдв. Терүнд эр шовуд бор өңгтә эм шовуг дахад йовҗахнь тодлв. Хун шовун Әрәсән өмн үзгт усна көвәд бәәршлдг шовун болна. Хальмгин төв һазрт усн болн элвг урһц уга болдг учрар эн хая харһна. «Хар һазр» заповедникт эн шовун бас хая нег харһна. Заповедникин меҗәд бәәдг услврин цувгар эн нааран тусч кевтә. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.